Maɛd ij wasif ijehden ziyat xf iḥefrawen iɛerqen illan jaj-nnes d taṭṭangiwin-nnes n iɛallan. Maca mqar ayad la deg-s ttɛumen midden ar txaṭarn s larwaḥ-nsen. Lblaka tella la tsenɛat is yuɛer lbḥer. Nekkin zedɣeɣ da, mmi-s n tmnaḍt-ad. Ssneɣ is yuɛer lbḥer xf unna dig-s ittɛumen, s umata medden iberraniyn ur issinen lmxaṭert-nnes. الخطر ديالو. Llan tedduɣ lebḥer-a is izeddig waxxa yuɛer cwi xf lwacun imeẓẓyan, walaynni nekni la nḥeṭṭu arraw-nneɣ mezyan, la netteḥtaṛam aynna ax-ttinin les maîtres nageurs, mec ax-nnan ur ttɛumen da ur da nettɛum, mec nnan la ttsmunen medden ɣ yuk n wansa ḥma a ten-ḥḍun mezyan. D mqar iwɛer ufettas-ad maca ur iqwim s imassen n unejjem, dɣa s rebɛa n irgzen n unejjem ag llan deg-s, d ur ɣur-sen leqwam n unejjem, amkin uɣa ttṣfayaden seg kan n ttekwin, iddan ad ten-iɛawen deg twuri-nsen. كنطالبوا من المسؤولين ديال هاد المنطقة باش La nettetter seg medden nna bdadnin xf tmnaḍt-ad ad zayden medden, les maîtres nageurs, d imassen, mas mi ra ad nɛteq medden iddxlan ttafan timukrisin, ḥma nɛteq medden. Iɣiy lbḥer ad ičč ar sebɛa g yuk wass. Sin imassen ad nzzeɣ sebɛa n medden seg lbḥer ayad, ur da-ax ittɛawan ḥma nɛteq medden. باش نعتقوا عباد الله. Tadrsi imir 50 ar 60 n yun nna da iteṭṭa lbḥer ass n ssebt, lḥedd nna da netteɛtaq. D ussan yaḍnin ur illi wass nna da iteṭṭa lbḥer seg sin, craṭ, rebɛa n yun. Llan dɣi ɣas xemsa les maîtres nageurs, ayad maci meɛqul ad ḥḍun 50 n yun, ur imkin. Afettas-ad illan deg Sxirat la ittuḥasab seg ifettasen imezwura iwɛren deg tmazirt-nneɣ d Ifriqya. D ku aseggas la imegger cigan n larwaḥ s umata inejda ur t-issinn. D isul ad imger larwaḥ yaḍnin mec ur ittwaqqen, tettusbedd taɛumt deg-s s ddwam.